Ta rŭng răng. Hăn nơm ma Brah Ndu jêh ri nơm ma gâp tâm ban nê. Tâm ngih Mbơ̆ gâp geh ăp ntŭk gŭ, lah mâu geh gâp mbơh ma khân may. Gâp hăn ta nây geh hăn ndrăp ntŭk ma khân may. Jêh ta ntŭk gâp hăn ndrăp ntŭk, gâp plơ̆ sŏk khân may gŭ ndrel ma gâp. Kôranh lah, ntĭnh he hôm e rêh hă. Ƀiălah hôm e lai ta rŭng răng lah mâu rŭng răng ôh. Gâp hăn sên tâp mbơ̆ tâm gĭr prăm phân mbơ̆. Gĭr tơkrih êng ma ta trôm ri, gĭr tơrla êng, gĭr tơk êng, nông kah gĭt ri, mâu geh pơnah nau. Ta ƀi Việt Nam nê khât nê jêh nê tâp mâu păng. Ta rkoi jât ta 3 năm. Kôih mâu jêh ri, yor lah gŭ jan trong nê. Uănh mbơ̆ hên ta trôm ri. Săk ƀai ơm. Jâng ti muh măt kơ ơm, knŏng lah kro, ndro kro, kăt, he sa kĕt na dơm ba. Sŏk si muh măt kơ ơm, nơ geh jêh ơm si. Jêh ta 3 năm rkoi, kôih ri geh ma tâp mâu êng, păng ăt săk kơ ơm. Gâp mĭn êng, nau klŏng yơh si. Mbơ̆ mâu lah oh nô ta rêh ndrel sông sa ndrel. Khă ta gŭ êng êng, nhưng mà kỷ niệm không bao giờ xóa được. Cho nên ngày hôm nay khi chúng ta còn sống, điều Chúa dạy chúng ta, hãy tìm kiếm Đức Chúa Trời, trước hết tình Chúa Kôranh Brah Ndu. Mông a gâp uănh đê nau Brah Ndu ngơi, mông blao đŏk uănh leng ma rnăk sa, oh hên ƀư samƀŭt. Noi noi, ta he, lah geh sĭm geh oach ueh. Ta nôk lĕ mbơ̆ he ăp pơh geh sĭm geh săn dak. Mâu lah noi noi he, rnăk sa he khât. Rnăk sa he khât. Mâm kri mĭn. Rmah rŏng lah mâu. Ngo. Uănh rnăk sa bu, ring oh ring nô, ring bôi ring wa. Uănh rnăk sa he noi noi khât. Noi noi dak măt. Ưt ma trua chreo. Si ma hŏ kro. Kao si chât kơ nê ma hŏ năn rŭng lĕ. Lah khât đŏng. Tâm yơ, ngŏ a đŏng oh ƀư samƀŭt, tal kao si, trua chreo. Hŏ rŭng păng chiang nê lah chât đŏng. He gĭt mbơh sơm ma rnăk sa khân păng. Ăn he đăp mpăn păng ya. Dăn dăn đŭng bơ̆ skih kon Brah Huêng Ueh gŭ ndrel ma rnăk sa oh hên. Gŭ lĕ rngôch ndŭl mpôl. Ta Việt Nam, oh hên ta Việt Nam, oh mon ta Việt Nam. Dăn he tơk lĕ rngôch, sa đŭng sa. Mâu Yêsu Krist. Amen. Ƀư kơi rnăk sa lah sĭt lah ueh. Oh, nê ƀư samƀŭt nơm, nê geh nau ntĭnh dăn ma khân păng. Nê geh ƀư sông sa đŏng lĕ. Sĭt lah ueh đăng ma lor hên lĕ mâu ƀŭn na tĭng. He geh ndơ sông sa đê̆ đăch, chep kơ đê̆ tĭng, sa mă ndơ, ma rnăk sa, đah ueh. Dăn oh. Hoi năm sông. Nói ra oh ngim, ƀư sông, sông sa, abar he, mbra, haleluya. Haleluya ma ton Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya ma ton Yêsu, hên rŏng may hôm ăn. Amen. Mbơ̆ ơi, kon lah ueh ma Kôranh Brah, ăn mông hên gŭ tay ƀât lât lŏ ta ƀŭn. Gay ma Kôranh leng rnăk sa oh hên ƀư samƀŭt. Ndrel ma lĕ rngôch oh hên oh nô, ruh mon ta Việt Nam. Dăn may gŭ ndrel khân păng, mât mơh khân păng, chiă uănh kâp kơl, ăn đăp mpăn lah ôh yor ma nau khât aơ, geh nau a rŭng răng, chiă uănh kâp kơl khân păng, ăn geh nau chroh nâp jru, jri tât mâp, jru oh a tâm ƀon lĕ Brah Ndu nơm.